Jadi kula tengok dulu. Anu. Sementara dulu. Sementara. Pangsian. Jadi mana? Nanti sobat na sakupna batas song. Gimana dalam hukumat kamu? Nanti ada dulu. Masih ada yang? Masih ada. Jadi mauliate ma di hita angka na markeluarga, mauliate ma di angka amangtua, nang songon i di angka abang, nang songon i di angka ulaon di son, nang songon i di angka amangboru nami di son. I do tutu maka abang, amangtua, ompung, uda. Sebelum-sebelumna di na uju i. Molo usul pepagi dari kalau dulu. Kakang sudah. Jadi i do tutu di sude angka keluarga nami, tarlumobi ma di angka amang nami di son, angka bapa nami, nang inang nami, nang songon i ma di angka amangboru nami. Tarlumobi ma di son angka amangboru, angka amangtua, abang, bapa di son. I ma di siala, oh, berarti sudah angka. Hari itu adong sipa baca ini lokal di na uju i, di tingki mangolu amangtua Ramses na hinan. Jelas huboto hami do batas. Angka balokna, alai tung barani hami mandok hami, buat kami denggan nami, nang songon i do bapa nami sian jabu on. Jadi, uda apalagi pision, di angka bapakku, di angka amangtua nang di son, di angka abang, di angka amangboru. Uda hami. Tangkas mudok na dia mangolu. Sian batas parjolo. Jadi ngomong langsung dia, angka tabuan muna. Amangtua, sian dia ke abang, tarlumobi ma tu amangtua nuaeng. Amangtua Silima. Margeser amangtua parbalokan i, diallang. Husa bola hamu naeng. Tarima amangtua. Ro hami di son anakmu. Nang pe tangkas songon i ma nang hami amangtua. Molo tung adong pe amangtua angka na sala. Di angka horong ni bapa nami. Nuaeng hami na mangihuthon nama. Asa na marbagas ni roha, tarlumobi ma di amangtuangku. Na songon dia do amangtua, baenonta. Artina amangtua, nunga be hape na lewat. Sala hami, sala angka na tua-tua i. Asa songon i ma sahat ni hatangku, di bagasan tingki on. Tarlumobi ma di amangtua, na tua-tua nami, amangboru nami. Asa songon i ma sian hami, angka amangboru. Jadi, sausik nai kan, i ma, hata muda dua, ngasar hata. Ya, sutu songon on. I ma bapak tua. Au pe, huboto do nuaeng, alubi. Alai dang na adong rupani, nang kemang na parsoalan kita, olo na siap kita bapak tua. Ho do au, au do ho. Jadi sonari do bapak tua, asa adong pas-pas. Na gabe singoton nami hami angka anak na poso. Baen ma pas. Pas. Patoki manang na i dia non. Tornimmu ma. I ma sukopi ampo. Jadi i do di amangtua. Amangtua Silima mardingkon ma jate, alai i do termasuk huboto panggoaran ni apala bapa. Jadi hami bapa tua, sian angka gelleng ni bapa nami, ias anakmu bapa tua. Sebenarna parjolo hami, maaf ma jo bapa tua, alai sebenarna ni molo patik songon dia ni angka bapa nami do bapa tua, dang na pala huboto hami, manang na songon dia, alai ala nunga parjolo laho na tua-tua i bapa tua, hami pe sian angka gellengna dos roha nami porlu ni bapa tua, botoon nami angka na marhombar balok. Jadi mangelek ma hami bapa tua. Molo adong bapa tua do nongkon ala las ni roha ni bapa tua nuaeng Silima pe, dang hea pala marsoal hita bapa tua, manang na songon dia pe marhombar balok. Jadi disungkai bapa tua angka gelleng na tua-tua nami, angka anakmu bapa tua, na i do ma hami nuaeng di son mangelek bapa tua, na songon dia ma parbalokan ni tanonta on, jabunta on bapa tua, tu tano damanta i. Dang na pala huboto hami bapa tua, ajari ma hami bapa tua, di dia ma na patut bapa tua, i si ma paboa bapa tua tu hami angka anak bapa tua, anggo hami sebenarna bapa tua, dang na pala huboto hami manang na songon dia angka letak-letak ni saluhutna. Alai molo manang na adong pe na marhaha, adong na lobi, adong na hurang bapa tua, bapa tua, na jumammu bapa tua. Songon i on, bapa tua ma nuaeng. Na marbalok nami Silima, bapa tua, bapa tua tu hami, dia ma. Songon dia ma baenon nami bapa tua, songon dia ma satingkosna. Asa alana bapa tua, au do bapa tua, bapa tua do au, manang na songon dia bapa tua. I ma elek-elek nami tu halak bapa tua na di son, songon i nang abang i ma. Memang amang, mulai dung na taulahon si nareha i kan, berlanjut ma tong sian nang Silima. Jadi memang angka tahinta nareha i. Dengan si na ma rencananta tong. Ba, hami pe tong, tong ma mangelek tong tu amang. Ni? Tong ma tong. Sekalian ma. Nang ini. 2 hari masih istirahat tong. Tong ma tong masukna, ah. Jadi, ai dong masa hata, laki kita. Nunga bisa hata, i do na so laki suku, uang itu, laki dua, uang itu dua di sana. Ini do. Kan, jadi berkata. Mana, mana. Jadi, i tutu amangtua. I do amangtua, hata ni na hudokkon i. Sude nang amangtua, berarti ma di hita. I ma jo sahat ni hata dua, sahat ni hata sian hami. Songon i ma, di angka ompung, di angka amangboru, di angka amang di sude. Sahat ni hata i, molo sipeng non patok-patok na i, anggo ulaon i sada hata ma hami. Eng ma na. Masa itu si dua, ai simbol asing isan, basi pakai tayo sudah dari sungai ni. Ala na tu ari pe taringot tu ari pe, on nang atar bukti tu ari. Jadi atur ala na ai ma, ni. Ini pas sudah ni, sudah dong masuk ni. Ini. Tama. Makatayo dari betul. Iya, dalam baru. Isorong pikiran sendiri, nolong gua juga, kan? Di Arab juga. Au do ho. Noting. Tongka mala balanna gabe mengol. Bae Tuhan di bapak roha. Satu jiro. Rai. Balanna. Ma aturna balanna nang kita turun mulai. Ima ingot tamu. Renggo mangot batu sama nambah tetap pagi na. Ipaparani kita semua berhubungan. Marana beda. Lain maka dengan pengeluaran kita. Bana maka generasi terlalu na. Ima hotong. Apa yang mulai. Atau jurumi akan mangan. Ima tong. Hotong gomda. Dalam. Apa yang berparak. Nah. Rai, Ran, memang kan, dan yang mereka kata berbudi namanya orang tua orang sana kan jadi gini, yang udah gini kan. Jadi mau alat ini memang yang dulu memang saya. Nah, sono kota tidak tahu lah. Itu ada tuh. Enggak ada masalah kita orang ini, kita orang kota. Jadi mau main dari sini. Didok tu nuaeng, bisa jujur muna on, bisa las rohana, bisa las rohana. Nah, dari dalam bisa. Nah, tidak ada orang nak, dia aduk mua. Lain apa, ini mah, nah, torop bisa, torop naik, menurut dia, Kak. Sekarang tahun, sekarang tahun. Kalau tak menyan, semua ini mah bisa. Tadi kita kalau tidur. Ini online, apa orang, dia lah, online ni, kemudian dia katuran. Anu, tong pula kageleng. Anu, tong mursugut. Iya deh, tokka, karena masih ada tahu apa, karena masih ada tani. Dia punya kawan, anu, alam masanga. Masanga tong lawanna, iya, iya. Basu. Dan tutup waktu sumur. Jadi, kamu musia sari kakang manuk na angkat i. Na borat do i na harum do i di kami timbul. Satu marok katamu dok mangan. Pasal di hari na menjaga mangan na menjual kami. Dau. Oni maha tadi keseru ketemu di dia kapulang mana. Ngadu. Saotik ate. Mauliate ma masalah roha. Tangan dulu ai. Sugut dulu ai, naik di sugut. Ini lagi itu deh. Mau lo kena uli. Murah kena kurang. Dia. Mau lo kena uli. Dimaksud tu istilah adat. Memang kami pe saksi honon nami di dua. Hanya satu lang, hanya segeleng. Ngai ada. Karena mulai ada itu dua, kami dulu aja. Mungkin pulang kamu di dua. Alai na i do antong. Ala hau ma nuaeng dampuna na mangula. Molo na mangilian, bujur do i mangilian tu ba. Ala hau ma gabe suhut, sada contoh. Nang i do na, ai baon ma ni. Ai tak ni uti batang, na di motong mangilian, jadi olo ni baon ma suhut. Maksud tu, na mangilian, ma. Na boi. Suhut tanya apa tu pahami, kau ma. Istilah na mangadati do ba, memang mauli di da. Iya, iya. Kalau yang joko do ba, yang nak kepara mau nang i, mana pe? Pos rohana, mau nang i. Selalu tu tani pusi rohana, nang i mana? Nang i dari rohana. Nah, memang pas tu tong di mana tong, tiki dulu ni ada di keluar, memang na. Pos ni rohana pe mamerek kita, mamerek ko, mamerek kamu, nang i. Pola idohi. Pola aha dohononna, ai ndang laku hiu baen, angka parakku, tubu ni berekku, na naeng na rohana ma di kesini ni. Sudah ada so kalah tu bah, dah menang bah. Eh, Simon. Tore hiat dulu ni. Ipau yang mu, langsung foto, baru dong mu songoni. Jadi koko deh boleh betul kau main, opung dopu, tulang ninangmu, apa ramu. Misal lalu itu kurang. Dah boleh. Ibarat tas soi. Ina odok do barang ina nuaeng nang istilah mangadati. Esa manggajumani. Dohonon, manggajumani. Ina mangula, ala homa, mangula dua, mangula dua, ina. Homa. Moni duto. Jadi do bala tulang. Sangat do memang murah tu. Masih Cina marah dia bu. Tapi masalah tahu lebih dia. Mau, mau. Soalnya lebih butuh di mana? Tentang untuk sendiri. Itu. Order tu kena orang ke mana? Mau ke mana, mana na orang? Tetap dia waktu di mana? Ulaon na do sude. Alai hami ma jolo nomor. Alai hami. Kasih nomor kami. Ingat lah, kok banget, dok, mak. Saotik, songon on tu bahasa otik kan. Karana molo au, molo taon on, tak tiap bulan. Jadi maka, alai molo bapakku na hinan, hea do iorai naeng mambaen kopi dison na suru. Jadi maka, na suru. Naeng hami di, inna dope mada hunata. Naeng hami di, inna. Alana molo tuturan ni baba, kan, molo omakmu, tak boto manang na songon dihian, omakmu ro tu taon on. Ni kuma jo mangajar. Sanga ma hambapa na bayu-bayu ni isuk ia. Hambapa ma na bayu. Ada bolon tak ia kuda. Ada tuturan ni baba do da. Ima, alana parbarokan adong di sunna. Oh, iya. Ku, ya bukan di zaman ya sudah. Hui, nggak dope. Hara gokian ma bayu-bayu ni gijana. Nga toru ni ama ni bona. Na gija-gija toru ni pangulak i. Nang sahat i, sitangkarai ni. Bulunnya. Ima pang, parjago-jagoan. No, ai man ni ko. Boti do tulang. Molo masalah gulat, dang. Ai molo pargulaton. Jala hamu pe, ate. Na marturu pe ma di atas tokin. Ai masa molo masalah gulat lo katatta, ai hamu pe tagadung di lain na margulat tusi. Alana songon on, tusi. Alana songon on. Sitangkarai, on ma. Dang. Ba, Hutabarat, on ma Ambusan. Oh. Jadi, Hutabarat kan. Molo pe nuaeng. Ia manin mari, dang i do nuaeng. Anggo gulat i, Hutabarat do, alai emang na songon dia ma i, ai ndang pola gulat, tapi gulat lain. Isi mana pemasa? Iya. Au, tok sapor sabo na pabuat. Anggo masalah, au tak ya bulat. Oh, kan masalah gitu. Pabuat, alai nuaeng. Belum apa, sana do be. Kuingot, unang ikut di boi. Amas guru. Ima na, masalah pargulaton do nuaeng. Hamu pe nuaeng, dang udah lu margulat tamu. Alana. On ma sitangkarai. Ora. Basihahan. Ba, ima na beri-beri. Ipe nang binoto, dang i? Pasang ko rohang ngomong aman dulu. Kan songon i di hari rohangku. Ah, songon i binoto. Nang mari aman dulu. Nah, maksud tu songon on. Ai, Hutabarat ni, ai, raku boto songon dia, dang i? Ai, basihahan, isi, raku boto songon dia. Igijan tangkarai. Nah, dia. Ai, ma pengulan ni Mesti, oh. Tapi kan nih. Ima. Jadi nang binoto songon dia to. Jadi ba, pada parbudion ba. Nggon mi, ai au tak ya hui mot. Lagi udah anu i bawaan, no. Tak ya hui mot i. Iya. No. Jadi cuma anak ini sih dia, iya. Si dia putih-putih, tak pernah putih. Terpuji ini dua, apa? Orang bersejarah, orang ini. Oh, dia putih. Sanga ma i bayu-bayu ni ompung hamu ma. Hah? Sanga ma i bayu-bayu ni na i. Nah, jadi marsor ma, ro ma, sama-sama hami na marsor di si Kumis. Si Kumis. Manggugat ma. Ai bahasa kita masih buka. Manggugat do, karena manggugat do, nah, manggugat do si Kumis. Nah. Jadi, na bana, i kan na denggan na parjolo i. Na denggan i, na denggan i, hoi. Na denggan i, ita. Apa na bana, nani, dia hot benda, bulu. Karena dia hot benda, bulu. Hari itu, ita, seru, saya tahu. Kau di rapat sih. Iya, yang minum udah. Kata dekat. Iya, betul kan. Oh, ini cuma aku tidak kiap udah. Oh, alai bolo orang-orang di bapak. Lihat, aku itu gua mas turun nanya. Lima pening lah. Ah, jadi mau udah lah, ate. I, oh, lo. Alah, kita harus sama-sama kita. Paling dua terima, supi mau turun nah. Adong i taringot muse-muse, molo tung adong i rohangku, ndang pola taringot be. Alai do, on ma jo tong. On ma jo pas kopi da. Ima, ima boru. Olo. Jadi, mauliate ma. Songon na parjolo, songon hata nami, angka na mula boru tua. Di angka hasalahan nami, di angka hasilapan ni angka bapa nami na uju i, ndang huboto hami jala hami parjolo minta maaf ma disi boru tua. Jadi, di son pe na marpungu hita di son, apala angka ompung, angka amangboru, asa tong do marbinoto halak i. Jadi, molo songon hami, bapatua, nunga dos roha nami. Marpangidoan ma hami nian bapatua. Hami ndang huboto hami nangkin manang di dia batas i, bapatua, manang di dia batas i, i ma na sihuthonon nami. Alai marpangidoan hami bapatua, sian batas i. Apala dapur-dapur nian bapatua. 2 meter, 3 meter, budi nian marpangidoan hami bapatua. Bah. Apa, mulu amang tua. 2 meter. 2 meter, mulu bapatua. Songon i ma pangidoan nami. Anak bapak. Ilo aku mulu menang bae lo, tetap ada. Kan mulai na dengan tuan akan menang. Kan mulu na terus, kan, ima, gitu, ngomong ima. Ido amang tua, amang tua. Na malewat tu sian batas i amang tua. Daun di hadang nami i berarti amang tua. Iya. Alana hita do bapatua, molo na halak abang on, agak umundur dope, sian ni hami maksud nai bapatua. Molo ida sai palurus, ima tong asa tiba. Masa libur ni. Libur ni. Ima, ima. Ima tong buka fokus isi lo, masih nak silakan langsung. Oh, lo itu dokter lah, nah, ada ini lah. Ngerti mana dokter? Iya, dokter ono tu lah. Aku juga palurus. Kan dari hati bodoh. Kita bodoh itu nggak tahu. Kau nggak mau belakangan. Amre hati usiran. Jum, I ma tutu, i na ro. Sai ma i, Amang Boru. Ita ni dia sih kalau udah mana taruh kayak itu tengah dua pandai na. Ita ni jagoan, ita ni jagoan betul. Udah nggak bisa. Jelas betul itu tu dok. Ai, i na didok i tu hita ni dia. Songon i do, Bang. Molo manidu, molo tung lewat, hona siap perjuangan, panggulan ni asal lagu main, i tu ma batasna, hanan main, olat ni panggulan ni anak. Tapi dia nggak? Tapi dia nggak? Ai, mana so? I, betul, i na ro. Nunga gabe berarti, panggulo, saat mau laku, kopi dengan yang tu, ai, i na ro, kopi. Ini tuh langsung dapat biru keterangan. Amang Boru do mandok ni Amang Tua, manang na ro mandok. Ai, Amang. Amang, korona. Nga tema sa ulaon, Amang Tua. Songon i ma nian, Amang Tua. Unang sai ro be angka pangalitan na bung isu, Amang Tua. Asa botul, Amang Tua. Nian ho hape, Amang Tua, dan alam syuting. Paling hunang apa tinolong nami si tabi, Amang Tua. Na mangido Amang Tua. Ndang sai songon i be, kan susu tinggal. Anggo susu tinggal, anggo susu ni. Bege. Dok ma hatam. Ma i dohonon, angka dek-dek hon, ma i. Asa boi. Patorang ma, Ompung, tu anggiku, Amang Tua, molo boi nian. Sahat ma nian, Amang Tua, taparlurus. Sian on sahat tu san. Boha, Amang Tua, menurut ni Amang Tua. Nunga be, nunga be, Amang Boru, nunga marsipatasampe hami. Molo Amang Tua nuaeng sian dolok. Gabe jala horas inna. Jadi Amang Boru. Songon dia ma muse kelanjutanna, Ompung. Pakatai ottau. Maksudku songon on ma ate. Alana unang hata-hata olat ni on husedusi ni tuduan. Lapangan. Lahi ta sosi. Baru laho hita tu jabu. O, gabe, gabe, gabe. Karena batas nelayan. Nanti dengar dulu, Bang. Sai ditallik, sai ditallik. O, dia ditallik. Ai molo songon i unang da. Ai ro angka raati. Jadi molo ro i, ro. Karena itu baik. Karena baik. Cuma itu lah, habis lu, Bang. Nang dulu tiba-tiba. Ia, adong soalna, Amang Tua. Lama na tiga halak tu. Na dua bola pinjam. Ma sisi perkedel.